Ae be yaŵa ga'a ba ha takilo gitömö andre, hauga kilo dani. Lau ga'a. Au be yaŵa. Hauga kilo ga'a? Hauga no kilo gitömö andre ga'a? Lö roro. Hauga no kilo be ga'a, afiso auri putu-putu dani, afiso auri. Si manö me acua tau, abu roro niniha. Gitömö no mege ha 6 kilo ba tafoto sakilo, atö 5 kilo tö. Ya, böli 25.000. Sawakö lö ga'e. Bölikö ku asio halani. No kuno mangabuli kau no mege ba bolo hegi tö da. Ha 6 kilo, lafoto sakilo nasa. Ba ha 5.000 sakilo, ba atö 25.000 tö. Ya'e ki töra ha tö 5.000 tö, ki töra, böli ki töra tö. Ba mowöli da böra sabatekö, ba ya'e ki da itömi tö 1.000 mirino da ba tahu baru de bong. Böli wöli ki böli da böbö ne iwaekö böra ba lafu saki. Lawa wa pa. Awara tahu sapa. Omasi bisa mina ndra'o ta ana kole bongi de ba tahu baru ke. No kutataha manö wa no ku, si manö he awai domi kö da ba tahu baru ke no ku 1.000 tö ba. Si manö be melu manö. Lau ama. Ni yani manö talau mangadu dari weki bö. La bale patarino manö dai domi 1.000 tö ba sabatekö böra. Ya lolo foi tabongi. Tarino manö dai si manö melu manö.